I nyɛmimɛ oo, ke i de nyɛ ke Lower Manya MCE nɛ ji Simon Tɛtɛ, right? E ngɛ I don't care, o ma de ke i bua lo? Ke i de nyɛ ke Lower Manya MCE nɛ ji Simon Tɛtɛ, right? E yi mi ti ɔ, o ma de ke i bua lo? School nɛ nyɛ hyɛ nɛ ɔ, e ngɛ Nuaso. Nuaso Anglican and Primary kɛ JHS ji nɔ nɛ. Nɛ Simon Tɛtɛ nɛ ji MCE ɔ, lɛ hu e je Nuaso. Right? Mister Simon, lɛ hu e je Nuaso. E naa school nɛ ɔ all the time. Right? Kɛ je last year nɛ school nɛ ɔ kɔɔhiɔ ba tle zingli. Kɛ je last year, e yɛ nɛ e ma pee nɔ ko ngɛ he. Nɛ a lɛ tsɛe all the time nɔ. A lɛ tsɛe ke wa school ɔ, he ko be nɛ wa ma hi oo, he ko be nɛ wa ma hi oo, he ko be nɛ wa ma hi oo, nɛ pi e kɔmɔ. A ya phone nɛ a lɛ dee all the time nɔ, se pi e kɔmɔ. Pi nɛ e yi mi ti ji nɔ lo? Pi nɛ e ngɛ I don't care ji nɔ lo? Because the corona ba, jokuɛ ɔmɛ sa nɛ a pee social distancing ngɛ class ɔ, right? Ngɛ classroom ɔ. Se because nɛ a be school tsu ɛ ko mɛ di ɔ, a bɔni shift yami nɔ. A ngɛ shift run-e, nɛ e le ní nɛ ɔ. Nɛ a lɛ tsɛe all the time nɔ ke ba oo, wa kpa o pɛɛ ba oo, wa kpa o pɛɛ ba oo, e yɛ nɛ e ma hyɛ. Kɛ je be nɛ kɔɔhiɔ ɔ ba tle zingli ɔmɛ, nɛ NADMO tsɛmɛ ya, nɛ a assess situation, nɛ a kɛ report ɔ ya ha lɛ, e pee we nɔ ko ngɛ he. E pee we nɔ ko nɔ ko ngɛ he. Pi nɛ e yi mi ti ji nɔ lo? Pi nɛ e ngɛ I don't care ji nɔ lo? Right? Pi nɛ e yi mi ti ji nɔ lo? Nɛ o le kaa jokuɛ nɛ ɔmɛ, corona ba. Nɛ corona ngɛ nihi gbee oo. O pee kaa pi o kɔmɔ nɛ, ke a mo tsɛe hu o ngɛ lakpa yee. Imi ko bi ji mo, pee lɛ tsɔ bɛ bo. Ya nɛ o ya he zingli. Right? Ya he zingli nɛ o kɛ dla he nɛ ɔmɛ nɛ a puɛ mɛ lolo. Ko nɔ mi ko ke nɛ e pee. Ma ba nyɛ blɔ, nɔ ko ma ba nɛ e ba pee. So nyɛ nɛ o campaign pee. Right? O campaign pee kɛ bɔ nɛ o kpale ma na MCE ní tsumi. Se ní tsumi sa nɛ o tsu ɔ lɛɛ fu ngɛ nɔ pee. Abɔ mi ngɛ nɔ gbinya. Ni ngɛ nɔ gbinya. Ine